Inggih, Om Swastiastu. Inggih, kaping ajeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami, lugrayang titiang nunas galah bos pacang muput atur majeng ring Ratu Ida Dané, panjak Ida Betara sajebag jaba kuta. Titiang puniki pinaka manggala pangunyan lelungan Ida Betara Sakti Nawa Sanga Kahyangan Jagat Luhur Natar Sari. Kasarengin taler antuk niki wénten seksi pangunyan tiang, rauh niki pamangku dué niki ring Agung, ring Perian. Purun matur samatra majeng ring Ratu Ida Dané, pamekas panjak Ida Betara Luhur Natar Sari sajebag jaba kuta, nganinin indik minakadi lelungan Ida Betara Sakti Nawa Sanga. Kapertama, sadéréng Ida lunga rauh mangkin napak ring payogan Ida ring Pura Agung Puri Perian. Kariin dumun daweg tanggal 25 Desember, Ida katuran pertanian, raris Ida mapon. Sapala-pali ring sajeroning pangaponan, Pralingga Pawayang Betara, ngawit saking Puri Kampuh dan sakancan punika, sida raris ratep ring Penampahan Galungan tanggal 9 Februari nggih, sané wau lintang. Lantur raris ring nemonin ngawit rahina Galungan tanggal 10 Februari 2016 puniki, Ida Betara Sakti Nawa Sanga kairing malancaran lunga ka jaba kuta, suén lunga malancar puniki 42 hari, bulan pitung rahina. Duaning napi, duaning tetuek Ida malancar ka jaba kuta nénten sios, wantah Ida nyuryanin panjak ring sajebag jaba kuta. Dumugi sangkaning lelungan Ida Betara puniki, sida raris rajeg rahayu sareng sami. Tios ring punika taler wénten pamargi sané tiosan, nika uger-uger tiosan. Wénten taler puniki ring sajeroning pamargi, anggehin minakadi tiang ka dresta, wénten dresta uger-uger pura, wénten dresta uger-uger puri, wénten dresta uger-uger panjak, wénten dresta uger-uger sesuunan, Pralingga Pawayang Betara, taler uger-uger sané tiosan. Duaning makatah uger-uger puniki tah. Wénten raris sida mangkin, ngawit Galungan punika sampun mamargi lunga ka jaba kuta, rauh mangkin ring tanggal 24 Februari niki sampun ring Pura Agung Puri Perian, niki sampun duaning wénten pakilitan, majanten sampun wénten pakilitan. Sakadi kabaos pura kalawan puri, purahita, purana, nika majanten sampun tunggil. Nika mawinan kawengku réh Perian wiakti duaning puri, napi wastan Perian taler sareng ngiring titiang, pinaka pangancang taler ring Kahyangan Jagat Luhur Natar Sari, kapatut taler Ida simpang ring Pura Agung niki. Nah, yadiastun nénten makolem wantah Ida katuran pararian bos-bos. Nah, wus pamargi ring Perian puniki, ngulati pacang ngrereh Désa Pakraman Puseh, Ida katuran pararian bos, kémanten malam niki Ida pacang katuran makolem ring pura ring Jasa Punyuh. Sakémanten sadéréng punika sampun janten sampun akéh pura sané sampun kasimpangin olih Ida sesuunan Ida Sakti Nawa Sanga ring Kahyangan Jagat Luhur Natar Sari. Sakémanten punika, tetuek mangkin uningang titiang, rikalaning Ida Betara lunga ka jaba kuta, wénten limang pura kabaos uger patut Ida masucian. Nah, pertama, wénten raris Ida masucian ring Pucak Padang Dawa. Nomor kalih, wénten Ida masucian ring Pura Pucak Tinggah. Nomor tiga, wénten Ida masucian ring Pura Purusada Kapal. Nomor empat, patutné wénten Ida masucian ring Pura Campuan Ubud. Nomor lima, wénten Ida masucian ring Segara Batu Bolong. Nah nika kabaos Pancaka Tirta, Ida masucian ring Wida. Nika termasuk uger. Rikalaning Ida malancar ka jaba kuta puniki, yén ten iwang antuk tiang uningang, wénten 108 pura, sané sampun patut kapatutan kalintangin, kasimpangin antuk Ida. Asapunika taler panjak Ida Betara sajebag jaba kuta. Yadiastun puniki pamarginé wantah ring jaba sisi kauh, yén rerehang bakti krama sajebag Bali puniki wénten limang kabupatén. Kabupatén Tabanan pamekasnyané, Kabupatén Badung, Kabupatén Gianyar, Kabupatén Bangli, taler Kabupatén Jembrana. Nah, duaning kabanda antuk galah wantah bulan pitung rahina, tur malih sané patut kasimpang Ida makuéh pisan, nika mawinan mangkin wantah sida nglungin kirang langkung 108 pura ring sajebag widang Ida ring jaba sisi kauh puniki. Nika wau uningang tiang majeng ring Ratu Ida Dané pamekas atiti puja, panjak Ida Betara, ring Kahyangan Jagat Luhur Natar Sari. Titiang taler angayubagia pisan, sida raris ngiring sesuunan, napak raris ring payogan driki, ring Pura Agung Puri Perian. Pamekas duaning napi, duaning pura kalawan puri nika majanten sampun wénten pakilitané. Wénten pura, wénten puri. Nah, puri pinaka pangancang pura kapatutan taler nodonin pamargin Pralingga Pawayang Betara. Tiang sampun ngiring panglingsir puri. Marga kasarengin Puri Perian taler, taler puri-puri sané tiosan. Ring sajeroning lelungan Betara bulan pitung rahina puniki dumugi nyen sangkaning pangastiti panjak Ida Betara sinamian, sida raris antar labda karya sidaning don. Inggih, wantah sakadi asapunika sida tiang ngatur, kirang langkung tiang nunas geng rena sinampura, maka wasananing atur, puput tiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma.